အဝေ၊ ရခိုင်တိ ကောင်း ပျော်နေတေကားဝေ။ အေ ရခိုင်သား ပြောစာ နားထောင်နန့်။ မသီလားခရာလား လေဝေ။ ငါ ပြောမေ၊ ငါရို့က အဂု စနေစာ။ အဂုလေ့တော့ ငါရို့ ဇာလုပ်ဖို့လဲ မင်းရို့ မသိ။ အေ ရခိုင်သား ပြောစာ တစ်ခုချေ နားထောင်ပလိုက်ပါနန်း။ ဝေ၊ အေ ဆူသား ယောလေ ဂု။ ဟုတ်လား။ ငါ မသေသေးဝေ၊ ငါ ရှိရေ ရှိရေ။ မသာကုလား၊ ဇာလို့နေ ဂုမာ။ အေ ဆူသား မလေ၊ မရို့သား မလေ၊ ငါ ပလိုက်မေဝေ စောက်ကုလား။ ကုလား၊ ဇာလို့လား။ အသီဆိုးနန့် သီဖို့ သတိထားနန်း။ မင်းရို့ ဝက်မသားတိ၊ အကြမ်းဖက်တိ၊ အောက်တန်းစားတိ၊ မုဒိမ်းကောင်တိ နီလို့ရရေ ဒေသ မဟုတ် ရခိုင်ပြည်စော်။ အေးအေးဆေးဆေး နီ၊ မွတ်စလင်တိ။ ငါရို့ကဝေ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုး၊ အာရကန်ပြည်သား၊ မြန်မာတိုင်းရင်းသား လူမျိုးတစ်မျိုး။ ယင်းကေ မင်း တစ်ခုချေ စဉ်းစားကြည့်ပါလား ဂု။ ငါရို့ လူငယ်တိလေ၊ ငါရို့ လူငယ်တိ ဒုက္ခစခန်းကနေ မင်းရို့ AA ကို တိုက်ဖို့ လာခစာ ဇာလောက် သတ္တိရှိကေ၊ ဇာလောက် သတ္တိရှိကေ တိုက်ပွဲမာ ဝင်စာ တစ်ခုချေ စဉ်းစားကြည့်ပါလား။ အဂုဝေ trailer ပြနီစာ မင်းတိကိုလေ၊ trailer ပြနီစာ။ အနာဂတ်မာ ဇာဖြစ်လာဖို့လဲ မင်းတိ တစ်ခုလေ့ မသိ။ ယင်းချင့်ဝေ၊ လူငယ်တိဝေ ဒုက္ခစခန်းကနေ မင်းရို့ AA အကြမ်းဖက်သမားကို တိုက်ဖို့ လာစာ၊ တိုက်ဖို့ လာစာ မဟုတ် ယင်းသူရို့။ လမ်းကြောင်း ရှိလား မရှိလား ကြည့်ဖို့ လာစာ ယင်းသူရို့။ မင်းရို့ကို၊ AA ကို တိုက်ဖို့ လာစာ မဟုတ် ယင်းသူရို့။ လမ်းကြောင်း ကြည့်ဖို့ လာခစာ။ မင်းရို့ AA အကြမ်းဖက်သမားကို တိုက်ဖို့ လာဖို့အတွက် လမ်းကြောင်း ကြည့်ဖို့ လာခစာ။ မင်းတိ အဂု ပျော်နေစာဝေ၊ မင်းတိ အဂု ပျော်နေစာ။ ယင်းသူရို့မာ တစ်ယောက်လေ့ အသီမခံရ။ ယင်းကေ မင်း တစ်ခုချေ မိန်းကြည့်လိုက်ပါလား၊ မင်းရို့ AA အကြမ်းဖက်သမားတိ ဇာနှစ်ယောက် အသီခံရလဲ မင်း တစ်ခုချေ မိန်းကြည့်လိုက်ဝေ။ မီဒီယာမာ မပြစာ မင်းတိကို။ မင်းရို့ AA အကြမ်းဖက်သမားတိ အသီခံရကေလေ့ မီဒီယာပေါ်မာ မထွက်ယာ၊ အကောင်းသတင်းတိ တင်ပြစာ။ မင်းရို့ AA အကြမ်းဖက်သမားတိ ရှုံးကေလေ့ ယင်းချင့် ကမ္ဘာကို နိုင်ငံတကာကို မပြ။ ယင်းကေ မင်းရို့ အဂု ပျော်နီစာလား။ အဝေ၊ ပျော်ဖို့ ပျော်စရာ တစ်ခုလေ့ မရှိ။ မင်းရို့ ပျော်မနေကေ့၊ ပျော်မနေကေ့၊ ပျော်စရာ တစ်ခုလေ့ မရှိ။ အဂုဝေ ငါရို့ trailer ပြနီစာ မင်းတိကို။ အနာဂတ်မာ ဇာဖြစ်လာဖို့လဲ မင်း တစ်ခုချေ စဉ်းစားကြည့်ပါလား။ ငါ တစ်ခု ပြောမေ မင်းတိကို၊ ငါရို့မာဝေ ပြီးဖို့ နေရာ ရှိရေ။ မင်းရို့ ဇာမာ ပြီးလားဖို့လဲ တစ်ခုချေ ပြောပါလား ငါ့ကို။ မင်းတိ ဇာမာ ပြီးဖို့လဲ တစ်ခုချေ ပြောပါလား။ ဗမာဆိုကေလေ့ မြန်မာအစိုးရ ဒါရှ်၊ ဘင်္ဂလားမာ ဝင်ကေလေ့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတိ ဒါရှ်။ မင်းရို့တိ ဇာမာ ပြီးလားဖို့လဲဝေ။ ပြီးဖို့ နေရာ မရှိဝေ မင်းရို့မာ။ မင်း ပျော်နီစော်ဝေ။ အဝေ၊ အေ မာမူ၊ မာမူ ကောင်း ပျော်နေတေကား အဂု။ မာမူ၊ ပျော်စရာ တစ်ခုလေ့ မရှိ။ အဂုလေ့ ကျွန်တော်ရို့ မစသေး။ စကေမှ မင်းရို့ ဇာဇာ လုပ်ဖို့လဲ ငါရို့ မသိ မင်းရို့ပေါ်မာ။ ဝအောင် စားလိုက်။